नमस्ते, तुस दिक्खा दे ओ द न्यूज़ रूम 24 आवाज़। अʼऊं आं पवन शर्मा, तुंʼदी सरकार, तुंʼदे मुद्दे, इक नमें एपिसोड च तुंʼदा मता मता स्वागत। दशैहरे दियां मतियां मतियां बधाइयां। सारे लोक अज्ज दशैहरा दिक्खा दे होने, और दशैहरा तुसेंगी पता गै कि बुराई पर अच्छाई दी जीत ऐ। नौ नराते चले, ओह्दे बाद च अज्ज विजयदशमी ऐ। तुसें सारें गी खैर मुबारखां। प्रोग्राम गी अग्गें शुरू करने आं इक वीडियो नगरोटे दा। नगरोटे च जिसलै हाड़ आया हा, मते सारे इलाके जेह्ड़े हे, उत्थै उंʼदे रस्ते रुढ़ी गे, पर अजें तोड़ी स्थिति बराबर निं होई। लोकें अंदर एह् परेशानी पेदी ऐ कि एमपी साहब कोल टाइम निं ऐ, विधायक इसलै कोई इत्थै है निं, एडमिनिस्ट्रेशन दे लोक बड़े घट्ट चक्कर ला दे न, पंचें सरपंचें कोल दौड़ी दौड़ियै लोक थक्की गेदे न। एह् वीडियो तुस दिक्खो, एह् नगरोटे दे उʼनें पंचायतें दा ऐ जित्थै मंदरें तक्कर पुज्जने दा रस्ता नेईं रेह्दा ऐ। एह् पूरा वीडियो दिक्खेओ, तुसेंगी पता लग्गी जाग कि अजें तोड़ी केह् हालत ऐ उत्थै ते किन्नी क प्रशासन ने जाइयै उंʼदी सुध लेई ऐ। देखो, हम तहसील नगरोटा, पंचायत नदौर और खलैती से बोल रहे हैं। ये वीडियो खलैती की है। ये अभी रिसेंटली कुछ दिन पहले जो फ्लड आया है, फ्लड आने की वजह से ये पूरा रोड जो ख़राब हो गया है। देखो, ये मंदिर है, मंदिर में पूरा मलबा ही मलबा आ गया है और रास्ता बंद हो गया है लोगों का। मंदिर की पूरी हालत ख़राब हो चुकी है और अगर एक बार और ऐसे थोड़ा सा भी पानी आएगा और ये मंदिर बह जाएगा। मंदिर के आगे पीछे का जो एरिया है, वो पूरा बह गया है। मंदिर के आसपास थोड़ी थोड़ी सी जगह बची हुई है और ये अगर थोड़ा सा भी पानी आएगा और ये मंदिर बह जाएगा। देखो, मंदिर के आगे कितना मलबा का ढेर लगा हुआ है और इसके साथ में रास्ता हुआ करता था, लेकिन अभी ये रास्ता बह गया है पूरा। ये बिजली के पोल पड़े हुए हैं, तो ये रास्ते के किनारे पे थे, रास्ता बह गया है, पोल नीचे गिर गए हैं और रास्ता अभी आगे देखो आप, बिल्कुल रास्ता ख़त्म हो चुका है। यहाँ पे बिल्कुल रास्ता है ही नहीं है, कहीं कहीं पे थोड़ा थोड़ा रास्ता बचा हुआ है और लोगों की ज़मीनें भी बह गई है, रास्ता भी बह गया है। और आगे एक और छोटा सा मंदिर है और यहाँ पे आने जाने के लिए लोगों को बहुत दिक्कत हो रही है। बच्चे स्कूल नहीं जा पा रहे हैं। देखो, ये कम से कम भी ये रास्ता 15-15 फीट बह गया है, नीचे गड्ढा हो गया है। लोगों को नीचे तक पहुंचने में, नाले में पहुंचने के लिए भी दिक्कत हो रही है। तो बच्चे, छोटे छोटे बच्चे कैसे स्कूल जाएंगे? हैं? और जो कोई काम करने वाला, ये देखो, ये पूरा यहाँ पे रास्ता था, ये रास्ता बिल्कुल बह गया है, रास्ते का कोई निशान ही नहीं है यहाँ पे। ठीक है, और देखो, आगे देखो, और बिल्कुल सड़क है ही नहीं है। ये देखो, यहाँ पे जो लोगों की ज़मीनें भी बह गई हैं और आगे कुछ घर भी है, ये भी थोड़ा डैमेज हो चुका है। अभी तक यहाँ पे कोई भी सरकारी आदमी नहीं आया और ना ही किसी ने आके इसका जायज़ा लिया अभी तक कि इस रोड को दोबारा से बनाया जाए, ताकि लोगों की जो आने जाने का साधन बन सके। अभी तक बच्चे स्कूल नहीं जा रहे हैं, लोग काम पे नहीं जा पा रहे हैं। तो हम अभी कुछ दिन पहले यहाँ पे हर्षदेव सिंह जी आए थे। उन्होंने रात को एक दिन 8 बजे आए थे, यहाँ पे विज़िट किया है उन्होंने। तो उन्होंने हमें बोला है कि हम रास्ते के लिए कोशिश करेंगे कि ये रास्ता जल्दी जल्दी बनवाएंगे, लेकिन हम बहुत उम्मीद में बैठे हैं उनकी कि वो कुछ करेंगे इस रास्ते के लिए। बाकी अभी यहाँ तक, यहाँ पे कोई भी आदमी नहीं आया, जो भी आया है वो सिर्फ अपने फ़ोटो खिंचवा के चला गया, किसी ने कुछ नहीं किया रास्ते के लिए। ठीक है, हम सरकार से यही बोलते हैं कि हमारा ये रास्ता है, जल्दी जल्दी दोबारा से बनाया जा सके, ताकि बनाया जाए, बच्चे अपने स्कूल जा पाएँ और जो काम काज करने वाले लोग हैं, वो अपने काम काज पे जा सकें। देखो, रास्ते की क्या हालत है, बिल्कुल रास्ता नहीं है। ये किसी का घर बहने वाला है, इन्होंने, बेचारों ने अपने पैसे से ये क्रेट डाले हैं, तीन चार क्रेट डाल दिए हैं उन्होंने अपने घर को बचाने के लिए। तो ये देखो, इसके बाद में आगे बिल्कुल रास्ता नहीं है। लोगों का, बच्चों का स्कूल जाना बहुत मुश्किल है, बच्चे स्कूल नहीं जा पा रहे हैं, कोई दिहाड़ी वाला दिहाड़ी पे नहीं जा पा रहा है। ठीक है, तो ये हम सरकार से उम्मीद करते हैं कि जल्दी से जल्दी ये हमारा रास्ता बने। दूआ वीडियो, साथियो, रिटायरमेंट आखदे न, रिटायरमेंट होए ते फिर इʼयै नेही होए। मतलब, सारे लोक नौकरी करदे सरकारी, रिटायर होई जंदे, लेकिन एह् इक रिटायरमेंट ऐ। लाइनमैन थूं प्रमोशन होंदे होंदे बंदा जेह्ड़ा ओह् राजस्व आयुक्त तोड़ी पुज्जेआ और अच्छी पोस्ट परा हून ओह् रिटायर होए। और एह्दे च बड्डी चीज एह् ऐ कि इस रिटायरमेंट दे बिच कि पूरे गै इलाके दे लोक आए दे, बकायदा इक फंक्शन आर्गेनाइज कीता गेआ और बड़ा अच्छा लग्गेआ। इʼयै लग्गेआ कि अगर अच्छे समाज कन्नै जुड़े दे लोक जेह्ड़े अच्छा कम्म करदे न, सरकारी मुलाजम, जेल्लै ओह् रिटायर होन ते इस तरह दा अगर फंक्शन रिटायरमेंट पर रक्खेआ जा ते इक लोकें च बी इसके होर जंदा संदेश कि होर बी अच्छा कम्म करने आह्ले मुलाजमें दा इस्सै तरीके कन्नै स्वागत होग। एह् रिटायरमेंट पार्टी ऐ, बाबू राम शर्मा होर न, इʼनें 40 साल जेह्ड़ा ऐ एह् इत्थै इʼनें कम्म कीता बिजली डिपार्टमेंट च। एज ए लाइनमैन एह् शुरू होए ते जेओड़ियें दे कोल अज्ज उंʼदा फंक्शन रक्खेआ। बाबा भारती, श्याम लाल शास्त्री, रतन लाल, भगत राम, बाघ सिंह मन्हास, मंगल दास, वेद प्रकाश, तमाम लोक जेह्ड़े किट्ठे होए और उंʼदा अच्छा वैलकम कीता गेआ, उंʼदे कसीदे बी पढ़े गे, तमाम लोक बी आए दे। एह् होंदा ऐ, तुस ग्राएं पिंडें च जागे ओ ना, जेह्ड़ा निक्का थल्ले कोला शुरू करने आह्ले जेह्ड़े सरकारी मुलाजम न, जिʼयां कोई अगर फोर्थ क्लास लगदा, अगर बड्डी पोस्ट पर जंदा ऐ, अपने इलाके कन्नै जुड़े दे लोकें दे कम्म होए दे। और लाइनमैन ते वैसे बी ऐसा होंदा कि हर बंदे दा वाकफ होंदा, हर बंदे दी अप्रोच तोड़ी होंदी ऐ। ते इक अच्छा फंक्शन होआ, एह् में तां तुसें गी वीडियो अज्ज एह् दस्सा दा। दी सोच अज्ज कैल्ली करिए? कल कुʼन्नै दिक्खेआ? एह् जीवन कोल्लै चली जाना, कोई पता थोड़ा ऐ। एह् गिफ्ट ऐ, 60 साल दी उम्र दे बाद साढ़ा जीवन ईश्वर दे द्वारा गिफ्ट ऐ। इस वास्तै टेंशन नहीं। वर्तमान कालेन वर्तयंति विचक्षणा, बुद्धिमान आदमी वर्तमान कन्नै चलदा ऐ। सवेरै उट्ठना, भगवान अग्गें प्रार्थना करनी, "हे ईश्वर, एह् तेरा जीवन दित्ते दा ऐ, एह् परिवार तेरा, स्त्री, पुत्तर, धीयां जो बी ऐ, सब ईश्वर दा। में कन्नै लेइयै कक्ख नहीं आए दा।" खाल्ली आया, जाना बी खाल्ली पक्का ऐ। इस वास्तै कोह्दे न? धीयां, पुत्तर, भैनां, भ्राऽ सब प्रभु दे न। प्रभु ने दित्ते, धन दौलत कुʼन्नै दित्ती? ईश्वर ने दित्ती, सब ओह्दा ऐ। में ते प्रभु दा दास आं, नौकर आं। प्रभु, जेह्ड़ा कम्म मेरे कोला कराना ऐ ते नेक नीयत कन्नै करवाएओ, ताकि जंदे बाकी इस दुनिया दा में पछताना निं पवै। बस निश्चिंत होइयै जियो, सेह्त अपनी ठीक रखो। में ईश्वर अग्गें प्रार्थना करूं कि आने आह्ला जीवन बाबू राम हुंदा सुखमय होऐ, परिवार विच सुख समृद्धि रवै, सेहत ठीक रवै और समाज सेवा करन और प्रभु भक्ति, ईश्वर दा नाम नहीं जेह्ड़ा सन कन्नै कम्म करने आह्ले बंदे। और में हून अग्गें इʼयै भगवान अग्गें प्रार्थना करूं कि अपनी उंʼदी सेहत तंदरुस्त रवै, परिवार खुशहाल रवै। ते हां, जो इक चीज ऐ कि खास करियै मिगी ते जरूरत पौनी गै ऐ तुंʼदी। बाकियें बाहर पौनी जां नेईं पौनी, मिगी तुंʼदी जरूरत पौनी ऐ। अदूं आए हे सब डिवीजन च साढ़े कोल, तो अदूं दा लेइयै अज्ज दिन तोड़ी जेह्ड़ी कांटिन्यू जिʼनें सर्विस कीती, जेह्ड़ी 40 साल दा इक बड़ा बड्डा टैन्योर इʼनें कड्ढेआ मैह्कमा बिजली च, हाईली अप्रीशिएटेड। तो हर पासेआ इʼनें दी अप्रीशिएट कीता जंदा। और इंʼदा जेह्ड़ा नेचर हा, इंʼदा सुभाव जेह्ड़ा हा, इक सोशल सर्विस आह्ला लेखा ओह् हा। सारे लोकें दी इʼनें सेवा कीती। और खास करियै जेह्ड़े मुलाजम साढ़े कम्म करदे हे, कुसै दा केस हा, कोई दफ्तर पेदा कम्म, और केईं दूए कम्म, तो उंʼदे प्रति बी इʼनें बड़ा अच्छा योगदान दित्ता आपूं बिच्चें सारे साथियें गी। और इʼयां घरेलू संबंध हे सारें कन्नै इʼनें कायम रक्खे। ओह्दे बाद पंजाब नेशनल बैंक वेटरन एसोसिएशन जेह्ड़ी फोरम ऐ, इʼनें त्रिकुटा नगर दे बिच अज्ज गांधी जयंती दे उप्पर साफ सफाई आह्ला कम्म कीता। स्वच्छता जेह्ड़ा अज्ज दा दिन मन्नेआ जंदा ऐ कि हर जगह पर गौरमेंट बी करा दी ऐ, लेकिन एह् पंजाब नेशनल बैंक दे रिटायर्ड जेह्ड़े लोक न, अफसर न, अधिकारी न, जेह्ड़े इʼनें फोरम बनाई दी ऐ, इʼनें इक त्रिकुटा नगर सैक्टर दे बिच पार्क ऐ, उत्थै इʼनें साफ सफाई आह्ला कम्म कीता। और तमाम जेह्ड़े संगठन दे लोक हे, उʼनें लोकें गी बी अपील कीती ऐ कि अज्ज दी ध्याड़ी गै नेईं, इʼयां बी अपने इलाके दे बिच अगर कोई गंदगी लभदी ऐ ते ओह् ढेर कूड़े दे चुक्कियै डस्टबिन च पाए जान, जगह जगह कचरा नेईं होए। ते तमाम अधिकारी जेह्ड़े किट्ठे होए दे होर उʼनें मीडिया गी बी संबोधित कीता ऐ और लोकें गी इʼयै अपील कीती ऐ कि अज्ज गांधी जयंती दे अवसर पर सारे लोकें गी एह् दस्सेआ जा कि अज्ज दा दिन जेह्ड़ा ऐ सिर्फ अज्ज तक्कर नेईं, अग्गें बी कंटिन्यू होना चाहिदा। 2 अक्तूबर गै नेईं सफाई होनी, हर बारी लोक सफाई करन, कुतै गंद कूड़ा लभदा ते उसी चुक्कियै समेटेआ जा। नमस्कार, मैं पूर्व पार्षद जम्मू म्युनिसिपल कॉरपोरेशन की। मैं अपनी पूरी इन सबका सहयोग से जो पार्क में इतनी साफ सफाई करवाई है, मैं इनका धन्यवाद करती हूँ। इनके आशीर्वाद मुझे आज सौभाग्य मिला इनसे मिलने का, इनसे आशीर्वाद लेने का। हम सब ने मिलके जो पार्क की साफ सफाई की है, मैं चाहती हूँ कि हर मोहल्ले में जितने भी पार्क होते हैं, उनकी साफ सफाई हम सब मिलके करें, तो पार्क कभी भी गंदे नहीं होंगे और साफ सफाई रहेगी। और मैं सब टीम का और सब पार्क के जितने भी हम वॉक करने वाले हैं, सबका धन्यवाद करती हूँ। जय हिंद, जय भारत। करते हैं बुजुर्ग, उनके ओपिनियन भी मिले कि ऐसा मतलब होते रहना चाहिए। तो मेरी सबसे दरख्वास्त ये है कि आज जैसे लेडीज़ यहाँ वॉकर्स थी, उन्होंने भी इसमें पूरा सहयोग दिया और सबका ओपिनियन ये था कि जब थोड़ा थोड़ा, जैसे हम अपने घर में काम करते हैं, थोड़ी थोड़ी सफाई रखते हैं, तो जैसे आज जैसे दोपहर को या शाम को जब लोग यहाँ आएंगे, थोड़ा बहुत उनको लगेगा, तो हो सकता है आगे से गंद डालना जो है वो थोड़ा सा उनके मन में आए। ओह्दे बाद च तुसें इक वीडियो होर दस्सने अस। चौकी चौरा च संजय शर्मा होरें साह्नू वीडियो भेजे दा ऐ, जेह्ड़ी जम्मू रजौरी पुंछ रोड दे उप्पर चौकी चौरा दे कोल टनल बना दी ऐ, सीएस कंस्ट्रक्शन प्राइवेट लिमिटेड, एह्दे खिलाफ जेह्ड़े लोक न ओह् बाहर निकली आए न। उʼनें प्रदर्शन वगैरा कीता और नारेबाजी कीती ऐ और उंʼदा आरोप ऐ कि टनल दे बिच्च लोकल मजदूरें गी कड्ढियै ते बाह्‌रा आनियै लोकें कोला कम्म करवाया जा दा ऐ, जदकि जिस इलाके दे बिच्च टनल दा कम्म चला दा, उत्थूं दे लोकल यूथ जेह्ड़े न, लोकल जेह्ड़े लोक कम्म करने न, उʼनें गी ज्यादा कम्म लब्भना चाहिदा, ना कि बाह्‌रा दे लोकें गी इत्थै लेआया जा। ते उʼनें विरोध कीता और ओह्दे बाद च उʼनें अपील कीती ऐ कि अपने जेह्ड़े डीडीसी न उत्थूं दे सुरेश शर्मा और जां साढ़े जेह्ड़े मंत्री न इत्थूं दे सतीश शर्मा और उʼनें अग्गें अपील बी कीती ऐ कि ओह् इनिशिएटिव लैन, एह्दे च दखल देन और कंपनी कन्नै गल्ल करन कि इन्ना चिर कम्म नेईं इत्थै चलन देना जदूं तक लोकल बंदें दी भरती नेईं होई। भारत माता की जय! सीएससी कंपनी हाय हाय! सीएससी कंस्ट्रक्शन कंपनी हाय हाय! गुंडागर्दी नहीं चलेगी, तानाशाही नहीं चलेगी। प्रोटेस्ट ऐ। घनेड़ी पंचैत दे जिन्ने बी नौजवान सारे किट्ठे होए दे न। एह् सीएस कंस्ट्रक्शन कंपनी दी जेह्ड़ी गुंडागर्दी ऐ, इʼनें जेह्ड़ा टनल दा कम्म ले दा सीएस कंस्ट्रक्शन कंपनी ने, इʼनें 2-3 साल होआ जेह्ड़ा गुंडागर्दी करदे। साढ़े जिन्ने बी बंदे आए न, साढ़ी पंचैत दे अंदर एह् प्रोजेक्ट चला दा। इंʼदे इस प्रोजेक्ट दी वजह ने साढ़े लोकें गी किन्नियां तकलीफां झेलनियां पेइयां, चाहे साढ़े लोकें दा जेह्ड़े नेचुरल सोर्स हे पानी दे, ओह् सुक्की गे, मकानें गी लास होआ। इʼनें टोटली पूरा दा पूरा जेह्ड़ी मतलब प्रकृति कन्नै खिलवाड़ कीता ऐ, और एह्दा नतीजा जेह्ड़ा साढ़े लोकें गी भुगतना पेआ। लेकिन इस कंपनी ने इन्नी गुंडागर्दी मचाई दी ऐ, साढ़े जिन्ने बी 5, 7, 10 बंदे लग्गे दे हे, ओह् इʼनें सारे बाहर कड्ढी ओड़े। लेबर दा कम्म करदे हे बचारे, अपना रोजगार जेह्ड़ा हा थोह्ड़ा माड़ा-मुट्टा उंʼदा चलदा हा, लेकिन इʼनें बिल्कुल गुंडागर्दी करियै उʼनेंगी बाहर करी छुड़ेआ। ते बाकी जेह्ड़े अग्गू-पिच्छुआं कोई यूपी दा, कोई बिहार दा बंदा लाए दा, कोई अदर जेह्ड़े एरिया दे लाए दे न, ते अस इस प्रोटेस्ट दे जरिए इस कंपनी गी चेताना चाह्न्ने आं, सनाना चाह्न्ने आं, अगर 2 दिन दे अंदर साढ़े बंदे सारे बापस नेईं लाए कम्मै पर तुसें, ते अस एह् प्रोटेस्ट जेह्ड़ा इत्थै निं करना, पूरा जेह्ड़ा हाईवे ऐ ओह् ब्लॉक करना, और जिम्मेदारी ऐ जेह्ड़ी उस नतीजा होग उस प्रोटेस्ट दा, ओह् सारी जिम्मेदारी सीएस कंस्ट्रक्शन कंपनी दी होग। कम से कम 2 तो 2.5 घंटे होई गे न, ठीक ऐ। जिन्ने बी साढ़े लोकल लोक न, सारे इत्थै आए दे न। मतलब 2 घंटे दे बिच कंपनी दा बंदा इत्थै कोई बी नहीं लब्भेआ ऐ। कोई कंपनी दा, एह् शरेआम सामनै-सामनै गुंडागर्दी ऐ। दिक्खो ना, 2-2.5 घंटे अंदर इत्थै कोई बंदा नहीं कंपनी दा। हैं? एह् सामनै-सामनै गुंडागर्दी, साढ़े रोड इʼनें त्रोड़ी ओड़े, पानी साढ़ा इʼनें सोकी ओड़ेआ। हैं? कोई रोड दी कोई नहीं भरपाई ऐ। अज्ज हाली 2 साल नहीं होए डंगे लग्गे, डंगे डिग्गी गे न। हाली तक 2 घंटे अंदर इत्थै कोई बी सानू कोई कंपनी दा बंदा नहीं लब्भेआ ऐ। एह् साढ़ी चेतावनी ऐ, एह् हाली सिर्फ ट्रेलर ऐ। अगर कल तो साढ़ी 2 दिन दे अंदर साढ़े बंदे जेह्ड़े लोकल इʼनें कड्ढे, रिजॉइन नहीं कीते, ते अग्गें बड़ा भुगतने गी त्यार होंगन। भारत माता की। ये जो हमारी लेबर के जो लड़के हैं, जो कुछ अपने चौकी चौरा के एरिया में कुछ जो गोदर के लड़के हैं, इन सभी को हरासमेंट किया जा रहा है। इनकी जो सैलरी है, चार संडे काट के दिए जा रहे हैं और 3000 रुपया रोटी का पेमेंट कटता है। इनको कोई पूछने वाला नहीं है, कोई मांगने वाला नहीं है। अगर कोई बात करता है तो उसी बंदे को टारगेट करके ये बाहर निकाल देते हैं। और सभी लेबर की सुनवाई होनी चाहिए। और हमारी यही गुजारिश है कि जो भी हमारे जो संडे लगते हैं और 23,000 रुपया सैलरी थी हमारी, आज हमें 14,000 रुपया सैलरी मिल रही है। आज और हमारी कोई सुनवाई नहीं हो रही है और जहाँ कंपनी गुंडागर्दी कर रही है और कोई नहीं सुनता है। सर, एह् मेरा पंचायत साढ़ी घनेड़ी ऐ। मेरा नां चमन लाल शर्मा, एक्स सरपंच। सर, मेरी पंचायत दे जेह्ड़े 19 बंदे लाए इत्थै, 19 बिच्चों जेह्ड़े 15 बंदे कड्ढी ओड़े न, और कि कोई एह् नोटिस नेईं कीता भाई अस किʼयां तुसें कोला कड्ढना ऐ। अगर लोकल सारे 19 पंचायत बिच्चों लाए न, ते अगर कम से कम बी ना कोई अगर बाहर दे, यूपी दा, बिहार दे लाए न सारे, ठीक ऐ, पर लोकल बंदे जेह्ड़े लाए गै तुसें 19, पैह्लें लाया कोई निं बंदा साढ़ा लोकल इʼनें, ठीक ऐ। ओह् 2 साल दे बाद इʼनें लोकें कोशिश कीती ते जेह्ड़े लोकल लग्गे लेबर बास्तै, ओह् बी कोई कंपनी बिच निं लग्गे दे, ठीक ऐ। ओह्दे बास्तै कि 20,000 रपेआ दिंदे न, ठीक ऐ। ओह्दे बास्तै सानूं अस पैदल आन्ने आं ते पैदल गै जन्ने आं। और इʼनें उʼनें लोकें बास्तै गड्डियां बी लाई दियां न, सानूं कोई गड्डी निं, यूपी बिहार बास्तै गड्डियां, अस पैदल इʼनें 8 किलोमीटर, 8 किलोमीटर आन आफ करने आं डेली, ठीक ऐ। मगर साढ़ी कोई सुनाई निं ऐ। और टोटल लाए बी साढ़े 19 गै बंदे साढ़ी पंचायत दे। कल रात को 10 निकाल दिए गए। अभी हमने 12:30 बजे से यहाँ बैठे हुए हैं, अभी तक 2 घंटे हो गए हैं, अभी तक कोई नहीं हमें मिलने आया इधर। ओह्‌दे बाद च जीवन कश्यप होरें सानूं इक मुद्दा भेजे दा कि असें इक खबर चलाई, परगवाल दे बिच जोरावर सिंह होरें वीडियो भेजे दा कि बंध त्रोड़ी ओड़े दा, गेट लग्गी गेदा, इलीगल माइनिंग चला दी ऐ। ओह् लिखा दा कि डीएमओ की तुरंत सस्पैंड कीता जा, और इलीगल माइनिंग जेह्‌ड़ी इसलै बड़ी ज्यादा होआ दी ऐ दरेआ चन्हां दे कन्नै-कन्नै, ते डिप्टी सीएम साहब जेह्‌ड़े न नौशहरे दे रौह्‌ने आह्‌ले, ओह् बी केईं बारी इत्थूं निकलदे न, उंʼदे सामनै टिप्पर-ट्रालियां जंदियां न, उल्लै नेईं रोकदे। ओह् आखदे नेईं, इत्थै राउंड करना चाहिदा, चैक करना चाहिदा, कुत्थै होआ दी ऐ। ते डीएमओ की तुरंत जम्मू आह्‌ले की सस्पैंड करो, कीजे दिनैं-रातीं ट्रैक्टर-ट्रालियां चला दियां ते माइनिंग डिपार्टमैंट दे कुसै बंदे नेईं कम्म लब्भा दा कि एह् कम्म चला दा जां नेईं चला दा। दूआ, पंकज कुमार पवार होरें सानूं भेजे दा कि बाढ़ आने दे बाद च इलीगल माइनिंग आह्‌लें दी चांदी होई दी ऐ। पत्थर, रेता, बट्टे सब जेह्‌ड़े नमें आए दे न ते दिनैं-रातीं ट्रालियां लग्गी दियां न। ते उʼनें बी एह् लिखे दा कि कम से कम सरकार जागै, माइनिंग डिपार्टमैंट की जगाऐ, जां फ्ही माइनिंग परा बैन टाई ओड़ो, कि सारे का करो, तां कि लोकें दे मकान बी सस्ते बनी जान। इʼयां 3-3, 4-4 हजार दी ट्राली देआ दे न। अगर गवर्नमैंट बैन टांदी ऐ तां ऊऐ 500 रपेऽ, 700 रपेऽ दे रेट स्हाब कन्नै समान थ्होना। ओह्‌दे बाद गीता शर्मा होर न मैडम, इʼनें बी एह् चीज लिखी दी ऐ कि माइनिंग माफिया ते पुलिस दा गठजोड़ ऐ। इस वजह कन्नै ट्रक, टिप्पर डे-नाइट जेह्‌ड़े न रोडें दे उप्पर दौड़ा दे न, कोई पुच्छने आह्‌ला नेईं ऐ। चन्हां होऐ, तवी होऐ, जिस बक्खी मरजी जाओ। रातीं, दिनैं, सवेरैं, जिल्लै दिक्खो, छोटे ट्रालियां, बड्डियां ट्रालियां, टिप्पर, बजरी, रेता, बट्टे, 24 घैंटे, जिल्लै तुस गड्डी लेई जंदे ओ ते इत्थै दौड़ा दे न, रोकदा कोई नेईं ऐ। पुलिस आह्‌ले दिक्खियै मूंह् मोड़ी लैंदे न, माइनिंग आह्‌ले पुच्छन नेईं आंदे। एह् पूरा नेक्सस ऐ जेह्‌ड़ा इस कम्म की करा दा। ओह्‌दे बाद च साढ़े कोल इक मुद्दा होर आए दा, वीडियो भेजे दा ऐ सानूं, एह् डेली वेजर आह्‌ला मुद्दा। डेली वेजर, इक लैटर अस दस्सा दे, स्क्रीन पर तुस एह् दिक्खी लैओ। एह् 19-3-2025 गी चीफ सेक्रेटरी, एडिशनल चीफ सेक्रेटरी दे कन्नै छे लोकें दी इक कमेटी बनाई गेई जदूं नमीं सरकार दा गठन होआ। और बकायदा आखेआ गेआ हा कि एह् सारे लोक शामल होइयै डेली वेजर दे बारे च कोई हल निकालन, 6 म्हीने तक्कर रिपोर्ट सबमिट कीती जाग। हून 10 म्हीने होई गे, अजें तोड़ी किश नेईं होआ। एह्‌दे च चीफ सेक्रेटरी ऐ, एडिशनल चीफ सेक्रेटरी ऐ ते चार लोक होर। और एह् कमेटी गवर्नमैंट ने बनाई ही, जिल्लै नमीं सरकार दा गठन होआ। मार्च म्हीने च जिल्लै जम्मू दे बिच खलबली पेई कि डेली वेजर प्रोटैस्ट लगातार करा दे, इʼनें आखेआ कि अस इक कमेटी बनान्ने आं, एह् 6 म्हीने अंदर फैसला करन। हून जेह्‌ड़े आल जे एंड के डेली वेजर, जेह्‌दे पीएचई ऐ, पीडीडी डिपार्टमैंट ऐ, जां बीडीसी न, जां जेह्‌ड़ी आया वर्कर न, इंʼदे सारे संगठन दे जेह्‌ड़े जेके यूटी दे चेयरमैन न, सन्नी चिब होर, इʼनें आखेआ कि 8 अक्तूबर की जम्मू चलो दा नारा दित्ते दा कि तमाम जम्मू दे, जम्मू डिवीजन दे बिच, कश्मीर दे बिच जिन्ने बी डेली वेजर न, एह् सरकार दा घेराव करङन 8 अक्तूबर की। जम्मू आह्‌ले जम्मू च करङन, श्रीनगर आह्‌ले श्रीनगर च करङन, तां कि सरकार जागै। कम से कम 6 म्हीने होई गे कमेटी बनाए दे, डेली वेजर दे बारे च किश नां अजें तोड़ी कोई पैह्‌ल नेईं कीती। उंʼदियां डिमांडां हैन जेह्‌ड़ियां कि जेह्‌ड़े बचारे केईं ओवरएज होई गे, रिटायर होई गे, घर चली गे, उंʼदा किश नेईं बनेआ। उʼनें बी मुआवजा दित्ता जा, उʼनें अच्छी सैलरी दित्ती जा, जेह्‌ड़े कम्म करा दे न उʼनें बी सैलरी मिलै, और परमानैंट कीता जा, तां कि इन्ने चिरै दे लोक जेह्‌ड़े न, डिपार्टमैंट दी बैकबोन दिक्खेआ जा ते डेली वेजर गै न। इय्यै कम्म चला दे न, चाहे बिजली दा होऐ, चाहे पीएचई दा होऐ, जां पीडब्ल्यूडी होऐ, जां फ्ही बीडीसी दे लोक होन। एह् तमाम लोक जेह्‌ड़े न इʼनें डिपार्टमैंटें चला दे न। एह्‌दे आस्तै हून 8 अक्तूबर दी काल दित्ती गेई ऐ कि सारे लोक जेह्‌ड़े ओह् जम्मू चलो अंदोलन शुरू करङन, डेली वेजर, और सरकार की एह् दस्सङन कि उंʼदी डिमांड अजें तोड़ी की नेईं मन्नी गेई। जय हिंद, जय जम्मू कश्मीर। मेरे तमाम अपने साथियों को, मेरे संघर्ष समिति के बैनर तले जितने भी हमारे भाई, मेरी बहनें जो जुड़ी हुई हैं, मैं तमाम को एक मैसेज देना चाहता हूं कि हमारी लड़ाई, हमारा संघर्ष, आप इसको यूं ना समझें हल्के में कि हम इस लड़ाई को लड़ रहे हैं तो आराम से घरों में बैठ के इस लड़ाई को लड़ेंगे या चुपचाप करके इसको देखते रहेंगे। इस लड़ाई को लड़ने के लिए घरों से बाहर निकलना होगा, अपना जोश, अपनी हिम्मत दिखानी होगी, क्योंकि 25-30 साल से अगर किसी की सुनवाई नहीं हुई, वही एक दूसरे को देख-देख के, एक दूसरे का जो है, टोलियां बना के डेली वेजर्स को किस तरीके से डाइवर्ट किया जाए या कैसे उनकी जो लड़ाई है, स्ट्रगल है, उनकी मांग है, उसको कैसे डाइवर्ट किया जाए, ये सारी चीजें करते हुए जो है आज 30 साल हो चुके हैं, तो अभी तक कोई कामयाबी ऐसी नहीं मिली कि जिससे वो खुशियां जो है जाहिर कर सके सबके सामने। और उनके बच्चे, उनके परिवार, उनके माता-पिता हमेशा यही पूछते हैं कि आखिरकार वो दिन कब आएगा जब आप पक्के होके घर आएंगे, जब परमानेंट आपको ऑर्डर मिलेगा, जहां आपका वेजिस, आपका पैसा बढ़ेगा। ये तमाम चीजें जो है आपकी बड़े मायने रखती है और इस चीज को लड़ने के लिए बाहर आना होगा। अगर आप बाहर नहीं आएंगे तो घर पे बैठ के कुछ मिलने वाला है नहीं। हमने कहा है पहले आपको, जब एक यूनाइट हो जाएंगे, तमाम लोग हमारे साथ संघर्ष समिति के बैनर के तले इकट्ठे हो जाएंगे, तो हमारी जीत पक्का होगी, एकजुट होके होगा। हमें अगर जम्मू कश्मीर की बेहतरी चाहिए तो हमारे जम्मू कश्मीर के लोगों को एक होना होगा। टिप्पणियां करना, किसी की टांग खींचना, किसी को ये बोलना वो बोलना, जब वो बंद हो जाएगा हमारी जीत हो जाएगी। और मैं बोलना चाहता हूं कि 8 तारीख को, 8 अक्टूबर को ज्वेल में प्रेस क्लब के बाहर तमाम मेरे साथी, हर डिस्ट्रिक्ट के, जम्मू की जितनी डिस्ट्रिक्ट है, कश्मीर से भी निमंत्रण देता हूं, और जम्मू की डिस्ट्रिक्ट से जितने भी हमारे तमाम मिड डे मील कुक, सीपीडब्ल्यू वर्कर्स, आशा वर्कर, लैंड डोनर्स, पीएचई वाले, एनवाईसी वाले, आपके वीडीजी वर्कर, इरिगेशन, फ्लड कंट्रोल वाले, या रेवेन्यू वाले, या हमारे एसपीओ, जो-जो साथी हमारे साथ आंगनवाड़ी वाले जुड़ना चाहता है, जुड़ा हुआ है, वो वहां पे 11 बजे तक पहुंचे, क्योंकि 11 बजे हमें वहां से अपना आगाज, अपना आंदोलन शुरू करना है। और जम्मू से जब आवाज उठती है तो पूरा जम्मू कश्मीर देखता है, दिल्ली तक, सेंटर तक देखता है। ते साथियो, एह् साढ़े कोल अज्ज दे फोटो वीडियो मुद्दे हे। ते अज्ज दशहरा बी ऐ, ते दशहरा तुस बी मनाओ। कल्ल फ्ही मिलगे तुसें इक नमें एपिसोड च। प्रोग्राम गी पूरा दिक्खना, लाइक करना, शेयर करना और कमेंट बी जरूर करना।